Khupo 24 Channel rao no phai kaham. Hing khe tini yo media wo ma phaimo khe bo se thanngnai 13 tarik February. Amphuh wo IPFT ni leader, mmung khe Sukumar Reang, bung MCC no, IPFT ni member of Central Committee bung chini sahka wo press meet khe je sakhlaimo, ang no khebu show cause, ang no khebu suspend khe mi hing ye bung sa ou. Hing khe bo aini pal klangnoi rao no khebu show cause ri mi hing ye je bung media wo samo, abo kau ekdom gothe ya hing ye kau pherao ma phai mi se. Karon ong kha de no, chung no jodi show cause rao suspend rao ri nai khe, bini party ni guideline motoi yo bung notice jari khe nang chung no. Bung notice riphi ye chung thanng yangmo de tong, chung bung bai ri ye thanng yangmo rao, hing yangmo rao de tong, abo no bung details khe sa ye khna ri nang. Acha, jai hok, abo je phi pho, hing khe chung to 10 tarik yo, January 10 tarik ni chi se chung le BJP le joining ri paimo se. Kanchanpur wo chini Tribal Welfare Minister Sir Bikash Debbarma ni yag wo chung 10 jona joining ri ou. Chini leader, IPFT ni bai Motham bai la sing ye 10 jona photo ong chini. Khe bung le chung thanngpai ye BJP, automatic BJP ongpai phuh wo se bung le suspend ri phuh, show cause ri phuh, jate jat sa ya rimani brouh no bibranto khe tong se. Ongba ye naisao ye tongnai takhu ramkhu rao no nai ye, chung no bo kaukma no nai ye bchi sao thou hing ma sam kau se. Hing khe bung tre ang no alka ba ye personally dei khe ye bung ang no samo tong. Abo khe nari kelenkari kma kmi hing ye, keha brouh no lachi phrungma dei khe ye bung samo. Abo khe ar se, bini background, bini tongmung chámung, abo pho bung pho sala naikhlai nang. Bung keha party ni leader, top leader se Central Committee ni hing khe. Hing khe bini character rao le kma pho sal choungkhlai nang. Bung no sbo si ya tong, para brouh joto si ou. Bung no keha ma tang khe samo kau ya. Bini juan ching yo nesa krung ri ye, broi chrai bai ma sulai ma balaimo, para brouh joto sipai ou. Bo being ya aini mama se. Arphuh kintu bung abo samo ye, bo no lachi pho pai ye ang media bo kau thei thei thama kho sam kau se. Ongba ye bung jodi yo party ni asuh leader ong tong khe, tre bini si ya nma tong. Tre bini si ya nma khe, bung khe matro chung khrouh tham chouh no se IPFT ni BJP yo joining ri thanng mi saphimo. Thaoh ye bung le si si ya khou. Bung ekjon Central Committee ni keha members, ongphi ye Kanchanpur Divisional Committee ni bung keha president. Bini president ni under wo se chung Gosiram Regional Committee. Chini Regional Committee ni taoh wo BJP yo joining ri thanngnaima 10 jona kau party leaders rao. Abo le bung le tin jora wo khupo mai khou, matro khrouh tham se buju mai tong khou. Ongba ye party leader ongma ni tongmung achar le bo khe ya hing ye bung no ma sirimo kau se. Ong mi ang sakhnanai, Anchal Committee himba Regional Committee ni Mannang Nobojoi Reang Divisional Committee, thik ase, bini mung sasoi ha. Mannang Dinesh Kumar Reang Regional Committee ni President, bini mung sasoi ha, thik ase. Hing khe ang Moniram Reang Regional Committee ni Secretary, mai sing ha, thik ase. Tre tong khou bung si ya ma. Mannang Surendra Reang Vice President Regional Committee ni, Mannang Monjit Kumar Reang Assistant Secretary Regional Committee, Mannang Pusporam Reang, Mannang Pusporam Reang Organizing Secretary, Mannang Mainoram Reang Members, Mannang Somendro Reang Members, Mannang Uktijoi Reang Members, Mannang Mitroham Reang, bung khe Prakton President, khe taoh khe Advisory Committee ni member. Chung 10 jona party ni neta joining ri ye thanngmo, bung le asuh le sasi samai ya kong tong khe, bo asuh state bai le party tang ye lab kroi, bo asuh state bai le nung MCC ka tongmo rao bai mphom chang ya hing ye ma sami kau se. Ongba ye khna ha no bo khe ye, arimani brouh no gujok sorai ye, brouh no bibranto khe ma ta naithou hing ye reply ma khe kau se. Khaksa ha. Khe tini ro chung press meet ma khemo khe media takhu rao no chung betha khe khakchang ou. Khe chung taoh jang, aini yaksi tongnai rao brao klangnoi bokta rao sa thanngmo no, abo dei ni kau no. Khe aini mamo pho IPFT ni Anchal President ang Dinesh Kumar Reang, ang no bibinno khe ye abo sini ong pha mama, aini mama se. Bo ang no kelenkari khe mi, poicha chá khaih mi kma kma hingmo ni, abo jobab palta ri ni hing ye ma phai kau se. Khe abo khe ang mungha siya rung ya, IPFT 2018 ni ching yo ang member khe ye tangsa phai ha. Tang ye jonogon no ang kchak ksom ya pah pri ye ri tong ou. Khe tin la sing pho ang kha homa chá ya. Abo khe phaimo miya khe brao press meet khe ha chung no BJP yo join ri pai tha. Hing khe chung le 10 tarik January ni ching yo ne. Abo ni ching yo chung le already teibu sa di se. Chung le already pah thanngpaimo se, abo se brao mmung khe bimo khe chung phasaktham no. Nobojoi Reang, Moniram Reang, Dinesh Kumar Reang brao. Aro BJP yo join ri pai tha. Hing khe sa ou, hing khe brao le siya ni se, tai sa di, chung le 9-10 jona, Kanchanpur wo Tribal Welfare Minister Sir Bikash Debbarma bai pho se, chung lar pho se join already ri paimo se. Miya khe chung Sukrobar wo chini Gosirampara wo, Sukrobar wo, Sukrobar se, Sukrobar wo chung BJP ni flag kai tong ou, bazar wo, chini Gosirampara bazar wo flag kai tong ou. Flag kaimo ni pore yo se chung no taoh le brao thanngpai ha, sorasori thanng ha hing simo se. Chung thanngpai ya go se brao le chung no omuk omuk BJP yo thanngpai ye repai tha hing sa ye chung no press meet khe tong ou. Press meet khemo khe, brekhe khe phi, broi ni kelenkari hing khe ha, chá ye rangkho poicha kelenkari khe khaih tha hing sa ha. Akhe bo ye chung aro BJP no thanngmo, IPFT yo ang 2018 chi tang saphaimo, bo IPFT le hamsi ya, tangnaiha. Taoh IPFT 2018 chi tang ye, 2026 ka ha taoh wo jora. Akhe pho ang kha homa chámo kroi khou, aini paka building pho khamai ya, ang pisari pho lamai ya khou, pokmaha pho lamai ya khou, taumaha pho lamai ya khou, to pho brao ang no abo sini ong pha chung, MCC, party IPFT ni, MCC ongnaiha bung sa ou, kelenkari khe thanngmi Dinesh Kumar Reang, bung no sukos mari ha. Sukos ri khe, sukos rimo ni chung no kuno kagos putro ri phai ya khou, chung tang dera ha chraiha rao, kau wo kau wo, tang dera khe nrao le dera ha kroiha, akhe bo ye, nrao mung wo bo khe bo khe ma khe nai, khe ya khosni skang no rao, boro chung bai ongso grohon khe pai di hing ye, tini la sing pho ma pho samo kroi. Ong ye, chung jokhon Gosirampara wo, Sukrobar wo flag kai ha, chini khe Sonibar khe joini program, abo joini program ni skang, saha skang wo chung flag kaimo no khe brao thanngkha pai ha, taoh le sorasori thanngpai ha hing ye, abo se brao le khe ou. Chung le already thanngpaimo se. Already thanngpaimo se brao le, abo no si ya man se tangpai tong ou. Bo de party ni samo tang. Tokhom bini ha ang 2018 ni ching yo, 2026 jora, taoh pho ang member kthang skou. Ang BJP yo re thanng se. BJP yo thanng ya IPFT tong kha, taoh pho member kthang se. Ponchayat ang chálamo ou. Taoh pho ang member kthang skou. Ang Dinesh Kumar Reang. 3 number wo ni South Gosiram ni. To pho tangnaiha. Dabil dawa phai khe brao se chápai khe ou Gosirampara ni ro bazar khori chung le ou 3 number wo South Gosiram, ajang Dokhin Gosiram ni. Tokhom bini mi, maisni Gosirampara ni maisni thum ye, phai ye bini mi, maisni khring kroi kha, bini thai kroi kha bo ye. Boro le bini le kamai sini, ale bini se bini, bini se bini ma chá ya. Mtui chánai no bini ani bo maisni khring kroi kha, bini nai phaipai la nai kroi kha. Ang bo ma chá si ya bo ye, bini pai phai pho brao houhgra ri chápai khui bo ye. Bo party le tong si ya nai hing ye, BJP yo join ri mi se ha. Khe abo no se rangkho poicha kelenkari hing ye, ongphi ou khe khe, ang bo party le khatong si mai ya hing ye, ang party ni president se, onchol ni. Are pho ang tong si ya hing ye, tiyak ri ye BJP yo ang jogdan ri ham ya khe. Sonibar wo. Bo kau no, bo no, bung no, aini upor wo, bung, jemamo, haya chaya samo ye, ang pho bo no kau phikhlai khe kau se. Aini kla pha tong ou, ang rangkho poicha chámo tong khe sungnai di. 2018 ni ching ang tang samo 2026 jora taoh pho chole tong ou ang, abo taoh ma to tini chole si ya. Ang tre kla party bai tha. Mma mpha no pho bo kau ma sam se. Aini kau le boro no pai ha, media bondhu rao no, joto aini takhu khu, aini ha no phaiyong, boro nai khakchangmo ya phai ye, bo si jora nai kau pai ha. Acha, bro, ma pre keha song ro. Je aro press no chung video no, je chingka bai sini report rao chung phnuh, je brang mention khe mo kti. Sukos rimo ni date hing video sa sini tong. Sukos rimo ni lekha le mang khe sukos. Bro, sukos tukos lekha, kupo, tina sisi kupo maya. Khe bro sukos ri nai khe lekha potro ri di. Party ni guideline tong le. Nung hayang khe, ang hayang khe, nung no le ti phih nai ma de ha, sorasori aro ni baire khe phih nai ma de ha. Kagos nang le, tina sini pho kagos kroi. Ro media rao no ma rimo ni karon khe, bo lainai, lai thanngnai yo Snehampha chini MCC, chini mmung wo press meet khemo ba panda wo. Bung le muha si ya mani, chung bo skang phuh wo, January 10 tarik yo nchi chung Kanchanpur wo pura chung ni Tribal Welfare Department ni montri phai phuh wo chung aro se joining ripai ong se. Ang khe bo ro IPFT ni division committee member. Aini mmung pho klái sing ba ye, bo no sa ma sa ruh phi mi se. Hing khe jodi yo keha brouh no sukos ri nai de, ma khe nai de, ong khe chini notice ba be chung no pakthaih no, abo pho ma rimo kroi. Khe abo ba se bo no press meet no uchih chung phalta ma khe ni kau se. Ba suh no. Acha, nang palta rimi hing samo le, sbo no palta rimi sbo ya khe ba sbo no reply khe ni le tini chung khe chung reply khemo khe, je bo chini MCC skang o brang chini mmung wo press meet khemo. Ba panda wo brang no ma si ri phi kau uchih kau ma pherao.